Ша ву хьуна МуӀтасим, бусулбачу нехан паччахь ву кехат яздешверг. Ша Делах дуй бу хьуна Аллах. Бусулбачу дине а кхойкхуш, тхан Дела цхьаъ веш йолу йоӀ нуьцкъала ахь дӀайигина аьлла аз деана шена. Уггар сиха кехат дешначул тӀаьхьа, хьайн тарлуш болчу барамехь, айхьа и къинтӀера йоккхуш тешаш хӀиттина, шен махка хьа ца кхачахь йоӀ, валлахӀи, ша вогӀур ма ву шен эскарш санна хьалха а ваьлла хьан махка дӀа. Шен эскарца ша юьхьиг шен хьан махка дӀакхаьччу хенахь, шен эскар тӀаьхье шен махкахь хадаза доккха эскар далор ду ша. Оцу эскар юккъахь хӀора волуш волу Дела цхьаъ веш болу кӀентий, хьан эскар ваха луучул бала лууш берш балор бу ша. И тайпа къонахий балош дӀавогӀур ву ша. Кехат дӀакхаьчира цуьнга, оцу Византийн паччахье, цо мухӀар доха а дина дӀадешча хенахь. Оццул буьззина йолуш йолчу оцу паччахьан чӀагӀонах кхеравелла, кехат охьабежнера цуьнан карара. Ӏадийнера иза. Хьагулдира цо шен нах, тешаме берберш дӀахӀиттош. Оцу йоӀана гор ветталора, велхара паччахь. Дерриг дуьне шен ду бохуш, ка етташ лелаш волу зуламхо. ТӀаьххьара, со ас бахар дукха лакхадала дуьнен тӀе, ша Дела ву аьлларг куралла еш волу паччахь, оцу бусулбачу нахана хьалха сийсаз а ваьлла, и цхьа йоӀ бахьанехь. Оцу кепара гор-бертал ветталуш, и къинтӀера яьккхина, дукха духарш, деши, ша долу хӀума совгӀат а дина, оцу бусулбачу нехан махка хьакхачийнера цара. Уггар сихачу барамехь. Уьш хьакхаьччу хенахь оцу бусулбачу нехан лаьттанаш тӀехь, ярташкахь, гӀаланаш чохь мохь тоьхча аравала стаг ца виснера, дозанашка дӀахӀиттина, цхьа йоӀ маьрша яккха доьлхуш ду шаьш. И тайпа хилла болу бусулба нах, и ийман мичахь ду тахана? И санна болу тахана и йоӀаршна тӀекхийдаш, уьш идош болу кӀентий санна болуш болу, церан санна догӀмаш долу кӀентий байтахь хилла и лаьтташ берш. Церачул лекха догӀмаш ца хилла церан, церачул шуьйра белшаш ца хилла церан, церачул дукха рицкъ дууш ца хилла, уьш санна адамаш бу. Делахь церан Делах тешар, церан вовшийн гӀиллакх, цара вовшийн сий дар ма чӀогӀа хир бусулбанехь. Тахана шен юьртара елахь, шен тайпана елахь, шен махкара елахь, лаххарчу барамехь, бусулба ма ю, уггар лакхара барам бу и, делахь тӀаьххьара кхочу вайна. Хьалха тайпа хьалха доккху вай, юха куп хьалха йоккху, юрт, иштта. Уггар хьалха бусулба яра и. Цул тӀаьхьа шен юьртара, ша буьйцу мотт буьйцу, я нехан юьртара елахь, нехан йолуш йолу иза, жӀаьлеш санна тӀе а бетталуш, и хӀума лелош берш, царна хаахьара шаьш лелориг ма йоккха къонахалла яц аьлла. И тӀейоккхуш волчунна тӀеяккха сийсаза яцара иза. И едочун и куьг Ӏоттара, ледарло яра иза. И массаьрга дӀакхача лаьара суна и къамел. ХӀора жима стаг дагах кхета. Цо ийман дила шен Делаца, ша лелийначунна дохко а вала, ша хьалха лелийна. Лелор ду аьлла шен дагадайнехь, шен ойла йохаяйта. Оцунах бен нисделла яц иза. Цуьнан ийман чӀагӀделла, цо шена йиш хетталца, цо хьаялийча цуьнан хӀусамнана хир ю, и хьаялаеллалц йиш ма ю цуьнан иза. Нах тӀекхоьччу тӀехӀотта везаш волу бусулба стаг ву. Оцу кепара вайна юкъахь даьржина долу и хӀума дукха дийца лиънера суна. Оцу хӀуманна гахьа вай юхадовллалц вайна юкъахь долу зулам сацур долуш ма дац, и санна долу вайн Ӏадат ду бохург, вай тергал ца деш дитина долу оцу кегий хӀуманашца дуьгуш ду и даккхий зуламаш дерза. Дала Къуръан чохь ма аьлла: لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Нахе, къоме кхаьчна долуш долу хьал ша хуьйцур долуш ма вац, цара шаьш шайн догӀмашкахь, шаьш и хийцалц. Дала хуьйцур ду вайна и хийцадала лиъначу хенахь хьал. Вайна и зулам дӀадала лиъначу хенахь. Уггар доккха хир долуш долу питан, зулам оццул лан дӀадолош ду. Иблис неӀарш ю уьш. Иблис ма аьлла, Деле дуй ма биъна цо. Аьтту, аьрру агӀор, дуьхьал, тӀехьа, буххула тӀегӀор ду ша адамашна. Дукхахберш хьайн баркалла олуш карабойтур бац ша хьан лайш. ЦӀена хир болу хьан лайш боцурш, ша верриг галваккха хьожур ду ша, иблис. Дала тӀаккха чӀагӀо ма йира цунна, дика ду ша, и ницкъ лур бу хьуна, шега болх биллина, ша цхьаъ веш болчу нахана тӀаккха. Царна тӀехь ницкъ бац хьуна, царна тӀехь ша лур бац хьуна ницкъ. Дала лардеш ду, бусулба ийман чӀагӀдала, шен бусулба йиш, шен йиш санна а хета, нехан йиша, нехан йоӀа, и санна а хета, и дӀахӀоттаза вайна юкъара и зулам дӀадер дац, и цхьаъ дӀадаьлча, и санна кхин йиш дӀадовла герга дара вайна юкъара. Хир волчу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Дала дакъаза вала хьегӀ хиларчу вирзинарг, шен къинхетамца ийман чу а валийна, бусулба нах чӀагӀбойла-кх. Дала шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайна. Дала шен жоьжахатех лардойла вайна. Дала вайшна юкъадаьржина зулам дӀадаккхийла вайна. Лекха хир волчу Дала вайна юкъара дӀабаьлла тешам юханехьа юкъабиллийла вайна. Лекха хир волчу Дала къинхетам бойла.